Azizielɛ. Wɔ dɛba ne, saa kakula bɛlɛra kɔ ye amɔzi mɔɔ ɔli muala a, ɛnee ɔkile kɛ yebɔ famunli. Yedwu ye mgbanyima mekɛ, na ɔkola ɔkɔ agyalɛ. Saa kakula bɛlɛra bɔ famunli a, awie mɔɔ di famunli bɔvo ne anwo gyima la a le awie mɔɔ ɔ kunli ɛkɛwule ɛlɛ, anzɛɛ kakula bɛlɛra mɔɔ ɔkɛkye ɔdaye ɔbɔ famunli la, ɛdi ɔ nwo gyima. Ɔfa ye ɔkɔ bane kunlu, ɔpepɛ ɔ sa ati nee ɔ gyakɛ ati. Ɔkpa ɔ nvolomanu nee ye aze enrinli muala. Ɔbia ye, na ɔkyikyi ɔ nwo bɔkɔɔ, na ɔfa ye ɔfinde gua zo. Ɔtɛnla ye sese gua zo, na yeaha ɔ nloa. Ɔka ɔ nloa ɛhye ɔwie a, akee bɛakpokpa ye. Bɛkpokpa ye a, bɛ nee ye ahɔ bane kunlu bieko, na bɛanlizi ɔ nwo. Bɛziezie ye, bɛ nee ye ahɔ akpɔsa. Akpɔsa ɛhye da ye ali kile maanlema kɛ amgba yedwu ye mgbanyima mekɛ, na ɔkola ɔkɔ agyalɛ. Kɛmɔ Nzema anekyi amu la ati, saa kakula bɛlɛra, bɛkpokpa wɔ zɛhae a, na ɛfa ɛkolɛ na ɛwo a, amaa bɛanga kɛ wɔwo amu ralɛ. Na dɛba ne, saa kakula bɛlɛra bɔ famunli a, bɛkpokpa ye dapɛne ko, amaa ɔ nwonane ne ado, na yeayɛ kɛnlɛma. Yɛmɛ azohile mɔ. Saa bɛlɛra ne le zohile na ɔbɔ famunli a, kɛmɔ bɛle arelemgbunli la ati, ɔfa mboane ndɛkɛ, ɔyɛ ɔ nwo fudufudufudu. Na yeavo ɔ gyakɛ yeazie boane nwoma zo. Ɛhye kile kɛ azohile mɔ amgba le arelemgbunli. Mebazɛlɛ wɔ kɛ ɛbahulo me sinli ɛhye. Ɔlua kɛ melɛ ye ndoa.